Saḥitu, amek tettilim? Lɛaslama. Mbruk lɛid-nwen. Saḥitu. Amek ihi? Ur teɛlim ara belli Ɛetman ixeddem kra n tmucuha? Amek Ɛetman, tzemreḍ ad aɣ-d-teḥkuḍ kra n tmucuha? Ad tɛawed. Ddunit n ɛefsi mucuha. Ṛebbi ad ixdem yiwet. Tinna transport leɛnaya. Leɛnaya. Transport. Kker-d ṣṣbeḥ mazal ṭṭlam, sew lqahwa-nnek mejɛuri, ɣṣeb tikli, des fois s tizli, wis ma tleḥqeḍ ɣef uṭruli. Acu i ijuden, ça va ass-a, ata ileḥq-d lkar-nni, azzel pusi, ḥader lǧib-ik, wis ma nnafan ṭṭiq s ibeddi. Yiwen yefṛeḥ yuli ɣer zdat, xaṭer amkan-is yerrizirbi, winna d Si Flan, ilsa kustim, yerna issen aciflur-nni. Acu daɣen, s afus-ik, anaɣ mačči d lǧib-ik wayi, kkes aḍar-ik ɣef uḍar-iw, aɛemmur-ik ixneq-iyi. Dayen ɛyiɣ, dayen ɛyiɣ, dayen ɛyiɣ, dayen ɛyiɣ. Iččur lkar am lkuri, tawwurt yeddimari. Belɛet ṭṭaq-iq uɣebbar, abrid ur ɛad igudruni. Areseveur atan yerwi, ur iẓra kan wala ikkisi. Ṭṭef atiki yerna s yimi-k, tǧeɛl lqeṭ d la barre-nni. Yiwen umɣar ibda leɛyaḍ, txuṣṣ duru deg ṣṣerf-ayi. Nnan-as: Sirya, duru tura, awi-d ad teddreḍ keččini. Ukustim-nni iṭṭef anzaren-is, iqqar-asen: Tettfuḥ tidi. Nnan-as: Ccah, akked nekni, ma ur k-ihwa ara, ṭṭef aṭaksi. Dayen ɛyiɣ, dayen ɛyiɣ, dayen ɛyiɣ. Di leɛnaya-k, di leɛnaya-k, kečč d ameẓyan, eǧǧ-as amkan i temɣart-ayi. Le jeune ifqeɛ, inna-yasen: D acu i s-d-iwwin ṣṣbeḥ-ayi? Avansi kra, avansi kra, sexsi ddexxan, uɣal-d akka, eǧǧ-aɣ ad nɛeddi. Samḥ-iyi a ccix, c'est pas de ma faute, ula d nekk ikrazin-iyi. Areseveur, di leɛnaya-k, ldi tawwurt, newweḍ l'arrêt, ass-a fecleɣ, daɣen mlelliɣ, yernu lɛad ur nebdu journée. Aql-aɣ retard, wacu ssebba ara s-d-naf i ccaf-nni? Akken i s-nenna, ur ɣ-ittamen ara, ad ɣ-truḥ daɣen la prime-nni. Dayen ɛyiɣ, dayen ɛyiɣ. Il s'appelle Atman, hein.